Wa'tkwanonhwerá:ton' ne onkwahwá:tsire'. Tá:wit niiónkiats. Shé:kon, Orísakwar niiónkiats. Shé:kon, Wá:ri niiónkiats. Shé:kon, Só:se niiónkiats. Wa'tkwanonhwerá:ton' ne onkwahwá:tsire'. Tsi ienaktóhares nòn:wa tánon' wakatshennón:ni tsi enwá:ton' átste akatkahri'tsherón:ni'. Hén:, nek tsi tiotierénhton ahsé:nonte' ne satshé:nen è:rhar. Hao' ki'. Hánio, ká:ts Kahòn:tsi, ó:nen ieióhe tasatskà:hon'. Tsié:na, Kahòn:tsi. Tá:kon. Kwah í:ken tsi a'é:ren nón:we. Hánio, setshén:ri ne ahthén:no. Oh nahò:ten nà:'a nè:'e? A'niá:nawen nà:'a nè:'e. Hánio, setshén:ri ne ahthén:no. Katshè:ta' nà:'a nè:'e. Hánio, setshén:ri ne ahthén:no. Owátste' nà:'a nè:'e. Hánio, Kahòn:tsi, setshén:ri ne ahthén:no. Skóha. Áhta nà:'a nè:'e. Hánio, Kahòn:tsi, sahkwísron, setshén:ri ne ahthén:no. Oh nahò:ten sá:ien nòn:wa? Á:, anòn:warore'. Hánio, oh nontié:ren iah thahsatkáhtho' ne ahthén:no? Hao' ki', enkonié:nawa'se'. Tó:, ítene. Oh nihsatiérha', Tá:wit? A'é:ren iahonkwá:ti' ne akwahthén:no tánon' iah teskatshénrie's ne Kahòn:tsi. É:so ó:ia nahò:ten'k tontakáhawe'. Satkáhtho kí:ken a'niá:nawen, owátste', áhta, anòn:warore' tánon' katshè:ta'. Í:wa ki'. Iah teiosté:ris, Orísakwar, enkhehró:ri' í:se' ne Istá, enkonkòn:reke'. Onkwahwá:tsire'. Tsi ienaktóhares. Wakatshennón:ni. Akatkahri'tsherón:ni'. Satshé:nen è:rhar. Ó:nen ieióhe tasatskà:hon'. Tsié:na. A'é:ren. Hánio, setshén:ri. Oh nahò:ten nà:'a nè:'e? Oh nahò:ten nòn:wa? Sahkwísron. Enkonié:nawa'se'. Oh nihsatiérha'? Satkáhtho. Iah teiosté:ris. Enkhehró:ri' ne Istá. Ahthén:no. Katshè:ta'. Anòn:warore'. A'niá:nawen. Owátste'.